Bonswar. Souvan konmela nou tann dimoun koz lo problenm. Zot annan problenm sosyal, problenm ek ledikasyon, problenm lasante. Dimoun i konplent en kantite. Oli bann solisyon, sa gro det ki nou pei i annan? Oli lenvestisman? Oli larepons pour bann problenm ki dimoun i annan ozordi? I en gro kestyon ki tou dimoun i bezwen demann zot lekor. Akoz nou pa santi nou alez letan nou al lopital? Akoz nou pa santi nou alez letan nou zanfan i al lekol pour nou dir ki sa i meyer opsyon pour li? Ki nou fyer ki en zour nou zanfan pou delivre? Me souvan nou tande ki zanfan i fail dan lekol, i annan problenm dan lekol. Nou bezwen sanz sa sitiasyon, ki piblik an zeneral i ganny solisyon. Zot santi zot alez letan zot al lopital, zot pou ganny sonnyen. Kantite dimoun i ganny kanser, zot napa en larepons akoz napa en dokter pour kanser ki baze an plen tan lopital. I difisil pour sa bann dimoun. Sa i en maladi ki grav. Me pour bann lezot maladi ki dimoun nek i ganny Panadol, fodre nou arete ganny Panadol. Fodre nou ganny solisyon. Fodre dimoun i vin byen. Avek ledikasyon osi, fodre i parey. Fodre nou bann zenn i ganny kantite opsyon dan lekol pour zot kapab devlope, pour nou vin en pep ki nou fyer. Alexia in donn mwan en swa. Mon'n fer mon swa. Nou'n tande Langleter ki annan en madanm, zot in dir li Iron Lady. Ozordi isi Sesel nou'n ganny nou en Iron Lady. Alexia i nou Iron Lady. Prezan mwan mon'n fini fer mon swa. Mon'n gete partou. Mwan mon pou vot pour Alexia. Bonswar. Pep Seselwa, bonswar. Byenveni. Ozordi mon la pour mwan pa zis remersye pep Seselwa, sa mon ti'n deza fer dan mon premye progranm. Ozordi mon la pour remersye sa bann dimoun ki ti'n tras sa semen avan mwan. Tou bann lezot parti lopozisyon ki ti'n deza fer sa travay ki ozordi mon osi mon pe fer. Zot in lalit pour lademokrasi. Zot in ganny bate pour zot ganny zot drwa laliberte lekspresyon. Ozordi mon salye zot. Ozordi mon onor zot e mon dir zot mersi, akoz san zot zefor mon pa ti pou'n ariv lo sa nivo ki mon'n arive. Alor, ozordi annou koz lo nou economic policies. Sak fwa bann aktivis SPPF i pas devan laport dimoun, zot dir nou ki anba Prezidan Michel, nou annan en lekonomi ki pe byen fer. Mwan, mon annan sa pour mwan dir zot. An 2008, ler James Michel ek Parti Lepep ti bezwen apel IMF pour vin tir nou dan sa trou kot nou ti ete, se akoz nou ti annan zis 3 zour lenportasyon reste dan pei. Sesel ti'n fayit. E ozordi, sa progranm ekonomik ki nou pe swiv, silvouple Prezidan Michel, i pa ou polisi. I en polisi ki'n ganny met an plas pour Sesel par IMF. Se pour sa rezon ki IMF tou le 3 mwan i bezwen vin dan pei pour vin revi sa polisi, pour fer sir ki ou gouvernman pe swiv sa polisi ki IMF in met an plas. Si ozordi Sesel pe kapab debout, se pa gras a ou, se gras a IMF. Si okenn dimoun i merit ganny en meday pour nou economic recovery, sa meday i merit al pour IMF. Silvouple Prezidan Michel, pa pran meday ou kanmarad pour met lo ou lestoman. I fasil pour konpran pour ki rezon ki sa economic program ki Prezidan Michel, ler li i ti minis pour finans, ti met an plas, in fayit, akoz ti annan tro bokou koripsyon. Pep Seselwa, Prezidan Michel in dir nou ki Sesel ozordi i ganny plis larzan ki tou lezot pei dan Lafrik. I annan li en GDP 25,000 USD pour sak dimoun dan nou pei. En pei ki pe fer otan larzan, ki mannyer in kapab fayit si napa koripsyon? Savedir, si nou met nou konfyans ankor en fwa dan Prezidan Michel ek Parti Lepep, nou pou al dan sa menm semen kot nou ti trouv nou lekor an 2008. Pep Seselwa, nou'n ase soufer. In ler pour nou tir sa gouvernman o pouvwar, akoz i napa en plan. I napa en plan, pa zis en plan ekonomik, i napa ni en plan pour li devlop nou pei. Akoz sak devlopman ki Parti Lepep ek Prezidan Michel i anmenn pour sa pei, i ganny swiv par en gro det, akoz i pe pret larzan pour fer nou krwar sa i en devlopman. Dan mon parti, devlopman i pa egal avek en det. Nou pa le ankor det, se pour sa rezon ki mon parti i annan en polisi pour al met an plas pour demande ki tou bann det ki Parti Lepep in fer, i ganny peye par Parti Lepep. Sa i zot det. Mon gouvernman napa det, e mon pe demande pour cancel nou bann det, akoz Parti Lepep ki'n fer son det, Parti Lepep ki pou peye. Pep Seselwa, dan mon parti, nou annan bann Seselwa ki kalifye, ki pou kapab donn nou en plan ekonomik ki pou fer nou kapab, konman en nasyon, dirize par Seselwa, par Seselwa professional. Nou pa pou bezwen IMF, akoz mon gouvernman i annan kredibilite. IMF in bezwen vin sov nou, akoz zot napa konfyans dan gouvernman Parti Lepep. Se pour sa rezon ki zot in bezwen donn li en progranm pour li swiv. Pep Seselwa, Konstitisyon donn zot en drwa pour partisip dan gouvernman. E sa drwa nou egzers li atraver en vot ki nou met dan bwat vote. Ozordi nou pe tande ki bann zabitan Perseverance pa pe al vote dan bwat vote. Nou pe tande ki the Electoral Commission in met an plas en sistenm vote ki pou bezwen fer zot vot dan en lanvlop, apre sa lanvlop i al dan en lot lanvlop, apre sa lanvlop i al dan en bwat vote. E zot kapab vot dan zot distrik, ou apre zot kapab al vot ankor dan zot distrik elektoral kot zot ti deza pe reste. Pep Seselwa, sa i pa konstitisyonnel, sa i pa transparan, sa i pa en sistenm vote ki kredib. Savedir, Electoral Commission i bezwen annan en lot fason pour fer bann dimoun Perseverance vote. En sel fason, se pour zot al vot dan zot distrik, dan bwat vote. Akoz sa sistenm ki an plas, i makes room for fraud. E nou le en sistenm ki kredib. E mon pe mazinen, si sa sistenm ki'n ganny met an plas pour bann zabitan Perseverance, si vreman Electoral Commission i krwar ki sa sistenm i lib e sa sistenm i kredib. Akoz Electoral Commission i annan en manda anba Konstitisyon pour li fer son louvraz endepandan e enparsyal. Ozordi nou annan laprev ki Komisyon Eleksyon i pa ni endepandan, i pa ni enparsyal. Akoz ler bann parti lopozisyon ti met en kes ankour pour rod an electronic copy of the voters register, Lakour ti ordonn Komisyon pour donn nou en lalis voter elektronik. Be nou konnen Msye Gappy pa ti swiv sa lord. I ti prefere al kot Prezidan pour al demann Prezidan pour amann en lalwa pour permet li donn nou sa lalis voter. Savedir, Electoral Commission in montre atraver sa legzanp ki i pa endepandan, ki i pa enparsyal. E ler nou annan en Electoral Commission ki pa endepandan, ki pa enparsyal, eski nou kapab dir nou annan en sistenm vote ki kredib, ki lib? Pep Seselwa, dernyen eleksyon, nou ti remarke ki ti annan plis votes ki ti ganny cast ki annan zabitan ki dan sa distrik. Savedir, parey Mont Buxton, ti annan li 297 plis vot ki ti ganny cast ki ti annan zabitan pour sa distrik Mont Buxton. Set fwa si, nou pe dir avek Electoral Commission, si i annan en vot an plis ki annan zabitan dan sa distrik, savedir sa vot, sa eleksyon i pa lib, sa eleksyon i pa kredib, sa eleksyon i pa transparan, e nou pou demann Lakour Konstitisyonnel pour rezet rezilta sa eleksyon. Pep Seselwa, dan sa eleksyon, i annan sis kandida prezidansyel. Sakenn sa bann kandida in met devan en manifesto. Sakenn de zot i annan zot progranm. E sa sis manifesto ki nou pe met devan zot, i kapab parfwa fer en konfizyon. Mwan, sa ki mwan mon le dir zot ozordi, se dan tou parti lopozisyon, i annan en sel bi. E de bi pli enportan ki tou, se pou nou tir Prezidan Michel ek Parti Lepep o pouvwar. Sa i en obzektif ki inifye nou tou. E sa dezyenm bi ki tou parti lopozisyon i annan, se pou donn pep Seselwa e pei an antye en prezidan ki son manda pou konmans dan en bwat vote. Prezidan Mancham, nou pa ti elekte li atraver en bwat vote. Prezidan Albert, i pa ti konmans son manda atraver bwat vote. Nou tou nou konnen ki mannyer Prezidan Michel ti konmans son manda, i ti ganny pas en baton avek Prezidan Albert René. E pep Seselwa, si nou elekte Prezidan Michel ek Parti Lepep, menm zafer pou al arive. Akoz sa dernyen manda ki Prezidan Michel, si i ganny elekte, i pou fer li en lot 5 an. In deza fer 12 an. Konstitisyon pa permet en prezidan reste o pouvwar pou 17 an. Savedir lanmwatye semen dan son manda, i pou pas son baton avek Msye Danny Faure. Savedir nou pou kontinyelman annan en prezidan ki son manda pa konmans dan bwat vote. Therefore, i tre enportan, pep Seselwa, ki set fwa si, nou elekte en prezidan ki son manda pou konmans dan bwat vote. Mon pa pe demann zot pou zot swiv tou nou bann manifesto. I kapab tro difisil pou nou swiv. Mon pou met zis kat keksoz devan zot. Ler zot dan sa bwat vote, gard kat keksoz dan zot latet. Kat kriter ki tre enportan. Demann zot lekor, eski sa kandida ki mon pe al donn li mon vot, i annan kredibilite? Eski sa kandida ki mon pe al donn li son vot, i annan lonnekte? Eski sa kandida i annan konpasyon? E eski sa kandida i annan lentegrite? Ler nou get sa kat kriter, tou le kat kriter, nou pou war ki Prezidan Michel in fail. Prezidan Michel ti dir pep Seselwa, i pou met plis larzan dan zot pos, ler i ti konmans son manda dan enn son bann manifesto. Ozordi zour nou konnen ki i pa'n gard sa promes, savedir sa aksyon lo son par i en aksyon ki malonnet, i dezonnet. En lot, eski Prezidan Michel i annan konpasyon? Nou okouran ki annan en prizonnyen ki ti mor dan prizon. Fanmir sa prizonnyen ti al kot li State House, ti demann li pou pardonn sa prizonnyen. I ti refize pardonnen. Sa prizonnyen ti mor dan prizon. Tou resaman, i annan en lot ki malad, i dan son dernyen staz kanser. Son fanmir ti mont ankor State House. Ti al demann li si i pou kapab pardonn sa garson. I pa ti fer li. Mwan, par kont, mon leker ti tonbe pour sa garson. Mon ti al ankour, mon ti fer en aplikasyon pour li. E lakour ti donn li son laliberte. Aktyelman, la konman mon pe koze, i annan en lot prizonnyen ki li osi i pe mor, ki li osi zot pa le pardonnen. Fotespere sa prizonnyen i ava sirviv ziska le 6 Desanm. Akoz le 6 Desanm, ler mon vin prezidan, mon pou pardonn li e pou fer son dernyen detrwa zour avek son fanmir. Pep Seselwa, lo sa size konpasyon, Prezidan Albert René ti annan en leker ki ti permet li pardonn mersener, ler mersener ti vin ranvers son pei. Prezidan Michel i annan en pouvwar anba Lartik 60 Konstitisyon. Pandan 11 an, i pa war li dan son leker pour li pardonn ni en prizonnyen. Eski en dimoun ki napa konpasyon, ki napa lentegrite, e par lentegrite mon mean en dimoun ki annan lonnekte e i annan moral, prensip, eski nou kapab dir ki Prezidan Michel i annan sa bann kalite, i annan sa bann kriter? Akoz ki mon pe dir zot, si i pa'n kapab delivre lo son bann promes ki'n fer dan lepase, i'n la pandan 38 an. Sa ki i pa'n kapab fer pandan 38 an, eski i pou kapab fer dan sa 2 an oubyen 3 an ki i pou reste dan sa dernyen manda? Pep Seselwa, mon dir zot non, i pa pou kapab fer li. E mwan mon pe demann zot pour zot sipor, akoz mon parti, nou annan sa bann kalite, nou annan lonnekte, nou annan kredibilite, nou annan konpasyon, e nou annan lentegrite. E se tou kalite kriter ki zot bezwen rode dan zot prosen prezidan. Mersi pep Seselwa, mon met mon konfyans dan zot. Met zot konfyans dan mwan ek mon parti. The higher you build your barriers, the taller I become. The farther you take my rights away, the faster I will run. You can deny me, you can decide to turn your face away. No matter, 'cause there's something inside so strong. I know that I can make it. Though you're doing me wrong, so wrong. You thought that my pride was gone. Oh no. Something inside so strong. Oh, something inside so strong. The more you refuse to hear my voice, the louder I will sing. You hide behind walls of Jericho. Your lies will come tumbling. Deny my place and time. You squander wealth that's mine. My light will shine so brightly it will blind you. 'Cause there's something inside so strong, so strong. I know that I can make it. Though you're doing me wrong, so wrong. You thought that my pride was gone. Oh no. Pep Seselwa, bonswar. En pei i parey en tren ki pe bouze ek son pep ladan. Savedir tou dimoun i konnen ki direksyon nou pe ale e tou i pe vwayaz o menm vites. Par kont, i normal ki nou tou nou pa kapab dan sa premye konpartiman. Me ler en dirizan i oubliy kot li in sorti, ou pou war sa bann ki deryer dan bann konpartiman an aryer, i ganny dekonnekte, i ganny les an aryer. E ler ou get nou pei dan bann plizyer sityasyon sosyal, sa egzakteman ki mannyer nou pei i ete ozordi. Ou annan sa group ki nou apel bann elit, i devan, zot pe enjoy zot lekor, zot pe ganny tou fasilite, e nou annan nou Seselwa ki'n ganny les an aryer totalman. E sa bann dimoun ki'n ganny kit deryer la, ki pe soufer ek drog, ek en kantite defi dan zot lavi, i zot in ganny kit deryer akoz zot in napa en rev pour zot menm. E ler ou pa konn ou drwa dan lavi, ou pa konn ou drwa konstitisyon, i difisil pour reve. Akoz? Akoz toultan ou bezwen esper sa msye pour dir ou ki ou kapab gannyen, ki ou bezwen fer pour li pour ou gannyen, omwen ki ou drwa i ete. Annou pran en legzanp. Lakaz se en drwa fondamantal. Savedir en drwa shelter i enkli dan ou drwa baze dan Konstitisyon. Sa ou bezwen konn sa byen. E sa gouvernman i la pour li fer sir ki i met keksoz an plas pour ou ganny ou shelter, pour ou ganny ou lakaz. Sa i en drwa, i pa li ki donn ou, akoz lefe ki sa dernyen 38 an toultan in dir ou ki mwan ki'n donn ou keksoz, alor la fodre ou azenou devan mwan, i fer keksoz difisil pour ou annan ou prop rev. E en rev i enportan ki tou dimoun i annan. Parfwa ou rev i pa zis pour ou, i pour ou fanmir. E si ou en zenn, ou bezwen osi annan bann rev pour ou grandi a lavenir. Les nou get nou bann zenn ozordi, par egzanp. Nou pei i en pei ki son popilasyon pa sitan gran, me par kont, nou annan en kantite diferan talan ki nou ganny dekouver tanzantan. I annan talan dan lar, konbyen santer isi, i annan talan dan sport, diferan keksoz dan rezyon akademik, e sa bann sitiasyon ki nou bezwen promote pour nou bann zenn, ki ler zot annan en talan spesyal, sa gouvernman i bezwen donn zot en lizye spesyal. I pa kapab fer pour nenport dimoun, me selman annou konmans ankouraz sa bann zenn ek bann talan spesyal, akoz sa bann dimoun pou vin lanbasader nou pei. Ozordi nou pe koz lo tourizm. Si par egzanp, nou annan de zenn marmay ozordi, enn dan tenis, apre enn dan golf. Si ou ti kapab ganny en Seselwa Tiger Woods ozordi, zis sanmenm sa ti pou anmenn plis benefis dan nou tourizm ki sa kantite gaspiyaz ki STB i fer ler zot vwayaze partou, sa bann depans ekstraordiner ki zot fer, ki pa anmenn okenn touris isi. STB, par egzanp, i fer kantite tapaz, me dan tou sa tapaz, napa rezilta. Me pour lenstan, annou kit sa tourizm de kote. Mon anvi konsantre lo nou lazenes e pour donn zot zot rev ki zot anvi devlope. E nou'n war ki ler bann zenn marmay, par egzanp, i ganny en sans al etidye deor, e parfwa i ganny en loportinite pour li agrandi son letid. E sa i enportan dan konsep grounding, akoz dan lavi ou ganny sertifika, me si ou pa ganny leksperyans, grounding apre, i mank keksoz ek ou. So nou bezwen ankouraz dimoun pour ranforsi zot konesans dan okenn metye, okenn letid ki zot pe pran. E ki nou war James Michel fer, ler sa Seselwa in ganny son pti sans, i dir degaze retournen, retournen, pour li vin kontrol sa zenn. E ki i dir? I dir ou sa zenn i pa patriyotik. Nou, dan nou parti, nou anvi ki bann zenn i ganny tou sans pour ganny son leksperyans, pour aprofondir son konesans. E zour i retourn Sesel, nou pou ouver nou lanmen ek li, nou pou dir li, "Welcome, mon zonm. La ou en boug solid, ou kapab kontribye dan nou pei." Nou pansman lo dimoun i pour ed dimoun dan tou sa ki zot anvi fer. Pa kontrol zot. Donn zot zot drwa, eksplik zot zot drwa e les zot leve debrouye. Sa bann ki dir leve debrouye pa konpran sa ozordi. I anvi ou leve debrouye pour li reste o pouvwar e sa nou pe al arete. Pep Seselwa, mon annan en kantite progranm pour lazenes, pour lazenes al dan militer, pour lazenes al dan Royal Navy, en kantite lezot keksoz ki mon pou koze lo mon bann lezot prezantasyon ki mon pou fer. Me letan i kourt la, alor mersi pour lenstan.